Yehiya bataga jina, zamna 3. Wa guna taka kaŋ nda Baaba Irkoy ba iri hala nongu kaŋ ra a n'iri ce Irkoy izeyaŋ. Nda cimi, nga izeyaŋ ti iri. Wo se adduɲɲa s'iri bay, zama a mana Irkoy bay. Ay baakey, sohõ iri manti kala Irkoy izeyaŋ, de wo kaŋ iri ga kaa ka tiya mana bangandi jina. Iri ga bay kaŋ waati kaŋ Almasihu bangay, iri ga hima nd'a, zama iri ga di a nda taka kaŋ ga a go. Boro kulu kaŋ naata wo go a ra ga nga boŋ henanandi sanda taka kaŋ nda Almasihu ga henan. Boro kulu kaŋ na zunubu te na ašariya ho. Zunubu manti kala ašariya hoyaŋ. War ga bay kaŋ Almasihu mana bangay kala hala nga ma zunubey kaa. Zunubu kulu si a ga. Boro kulu kaŋ duumi a ra si zunubu te. Boro kulu kaŋ na zunubu te mana di a, a s'a bay. Ay zankey, boro kulu ma si war darga. Boro kaŋ ga goy nda šerretaray, bora ga šerre sanda taka kaŋ nda Almasihu ga šerre. Boro kaŋ na zunubu te mana hun kala Ibilisi ga, zama za sintino ga Ibilisi na zunubu te. Haya ne kaŋ se Irkoy izaaro bangay: a mana bangay kala hala nga ma Ibilisi teegoyey halaci. Boro kulu kaŋ Irkoy n'a hay si zunubu te, zama Irkoy dumiyo ga cindi a ra. A si hin ka zunubu te zama Irkoy k'a hay. Haya ne kaŋ ga Irkoy izey nda Ibilisi izey fay. Boro kulu kaŋ si goy nda šerretaray mana hun Irkoy ga, nda boro mo kaŋ si ba nga arma. Nga ne, alhabaro kaŋ war maar'a za sintino ga manti kala iri ma ba cere. Iri ma si te sanda Kabiila kaŋ hun boro laala ga kaŋ ti Ibilisi, kaŋ na nga arma wi. Macin se a n'a wi? Zama nga teegoyey si boori, de nga arma waney ga šerre. Ag'armey, war boŋey ma si haw nda adduɲɲa ga konna war. Iri, iri ga bay kaŋ iri hun buuyaŋ ra ka koy hunayaŋ ra, zama iri ga ba iri armey. Boro kaŋ si ba nga arma cindi buuyaŋ ra. Boro kulu kaŋ konna nga arma manti kala boro wiikaw. War ga bay kaŋ hunayaŋ abadanta si goro boro wiikaw ra. Haya kaŋ kate iri ma baji bay manti kala kaŋ Almasihu na nga hundo no iri maaganda se. Iri mo, iri ga hima k'iri hundey no iri armey maaganda se. Boro kaŋ gonda adduɲɲa almano, de a ga di nga arma ga tilasu, a mana tamall'a se, taka fo nda Irkoy bajo ga duumi a ra? Ay zankey, iri bajo ma si teendi nda šenni nda me, a ma teendi nda teegoy nda cimi. Wo no ma kate iri ma bay kaŋ cimo ga iri hun, de mo iri biney ga kani Irkoy jine. Nda iri biney g'iri zukandi, Irkoy bisa iri biney, de mo a ga haya kulu bay. Ay baakey, nda iri biney s'iri zukandi, iri lakkaley ga kani Irkoy jine. Haya kulu kaŋ iri n'a wiri, iri ga duw'a a ga, zama iri ga nga yaamarey di, de iri ga hayey te kaŋ ga kan a se. Nga yaamaro ne: iri ma naanay nga izaaro Isa Almasihu maaɲo, iri ma ba cere sanda taka kaŋ nda a n'iri no yaamaro. Boro kaŋ ga nga yaamarey di ga duumi a ra, de nga mo ga duumi bora ra. Haya kaŋ ga kate iri ma bay kaŋ a ga duumi iri ra manti kala nga Hundo kaŋ a n'a no iri se.